thib no los? Neb twb yuav sib tso sai sai ces ib yam tus muam Mai nkawd twb yuav sib tso sai sai lawm ces. Ub, yog li ko no, ntshe cov txiv ntxawm twb npaj tos lawm, cov txiv ntxawm yuav tham xwb lawm. Txiv ntxawm mas li ntshe txiv ntxawm na. Qab choj. Qab choj no qab choj tus niam hluas nws twb hais tias nws yuav tso tseg no puas yog? Tab koj tus mas kuv saib tseem tam tam me ntsis. Koj tus es kuv saib lub teev os. Tej hnub koj tseev faj nws hle khau ntaus koj hauv twb koj tsis paub. Mas ib khau. Txhob hais li ko mas. Txhob hais li ko, txhob hais li ko. Ub, yog tso ces cov txiv ntxawm zoo siab na, cov txiv ntxawm txais tos. Cov tij laug no koj hais cov txiv ntxawm. Zaj mas kheev yog tawm tawm tshav ntuj thiab mas thaij duab nws zoo nkauj dua os. Ua av dhau lawm es nws tsis haib. Tao anh xài rồi cho các mình quay tao đó. Ha, lawv lawm tas los lawv mus pem roob tag. Es tsam no es puas kav mus peb tug ho tsuas nrad ni yog? Kav xwb kab. Ntshe txiv ntxawm, Vaj Xeem Xais no koj tsis nco kuv lub npe los? Kuv yog huab tais qaum ntuj Vaj Xeem Xais ne, koj tsis paub kuv los? Es kuv yog Mai txiv yug Mai ne. Tsis tau, tsis nyim li, yeej tsum quaj xwb. Yuav tau lawm, yuav tau lawm. Maj mam suav, koj txhob tso ya tuaj lawm peb lawm. Yog kuv yuav tsis tso tus fee nram ko mas koj yuav muab nws nyem ceev luaj dab tsi na Sua. Maj mam lawm. Kauv heev na, tshee tshee lawm. Tos me ntsis, tos me ntsis tso ho, tos 30 giây thiab, 30 giây thiab mus. Tab kuv thauj nej mus txog đèn đỏ, ib tug mus ko taw dhau lub đèn đỏ na. Kuv txhawj ib ntsis lawv cov kam ho ntes tau kuv. Kiểu nó thấy là nó cứ phạt nguội ấy. Nó biết xe mình, biết mình là nó đến tận cửa mình bảo mà nó mang hình ảnh ra kiểu như người ta gọi là phạt nguội ấy. Em ở đây đợi, đợi anh. Không, không, đi xuống dưới kia, gần đến cái kia là được. Nó còn tau nkag siab li ntawd. Tom qab no mus ua ib tug tub ceev xwm mas txhob ntes ntes peb na. Ua ib tug tub ceev xwm zov hav zoov. Aib, tos mas peb twb yuav mus hauv ko los Sua koj tseem lawm thiab los. tao đi bộ à? Hauv ko tsis muaj kev Hauv ko tsis muaj kev mus, Sua koj tsis mus pem no mus.